Egbe rhie nuẹ ni ta vbe ẹzighi obọ, obusẹ. Obusẹ ne u ya mu nọ vbe egbe hia. Obusẹ, obusẹ, lahọ, lahọ. Your boy, boy, your boy, gba ọmọ gba igho. Run ọmọ sẹ. Ọmọ wa. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ọmọ ẹkẹ wẹ akọkpan egbe rẹ, wa wa. Ẹbẹ ivbi owian ọkhan. Uwẹ. Ivbi ọmọ ọmọ vbe. Onukpo je. Listen, young girl. Wa fian bẹ aye. To we. Wa fian, wa ya ọkpọn vbe zẹ. Unu wa gba ọkpọn. A ya ọkpọn ne a vbe. Ubẹghe ne tuẹn ni. Ọni ẹdiẹn bu. Ẹdiẹn bu. Ugele ya wọn iga yi. Ẹdiẹn bu. Oh, that's pumpkin. Ah, pumpkin. It's called pumpkin. Ọma, lalọ, wẹ vẹ vẹn, wẹ vẹ vẹn, de wẹ jẹ sẹ vbe dẹdọ. Wẹ lalọ, de wẹ jẹ nọ sẹ vbe dẹdọ, wẹ vẹ. Sẹdẹ ẹgẹ, wẹ wo wo ni o, wẹ wo ni o, mẹ ne ẹgẹ, ẹ gu mẹ, ẹ gu mẹ tu ẹ si na. Ẹ mẹ sa sa ba te ju gba hun. Bẹ na ku emwi na yi? Iku na nia na ko wa ku wa na da. Wa do mẹ ria. Igi ọmọ kan, igi ọmọ kan, ọ do wa gualọ kẹghẹ ne a de nia, i ma miẹn. A ka te ghi rre nia, ọ khian do, ọ khian do gualọ okhuo nia. Iran gu mwẹ miẹn. Iran gu mwẹ miẹn. Wa gu ye rre igi ọmọ kan. Eya wẹ ya ru, ghe ẹtu, eya fua fo. Odọ, edia fua, emwa na fua, eya fẹ fua, kọ ke nọ rọ ni sa ke ya, eya fẹ fua fo. Bo, bo, wẹ, wẹ, iran gua vbe rre, mẹ te siẹn mẹ wẹ, ẹ mẹ. Aye, enjoy sẹ vbe dẹdọ, enjoy sẹ vbe dẹdọ. Dọlọ ga, sẹ vbe dẹdọ ni. Ku wọn na pa dẹrẹ, ku wọn na, igbe ru ọhun. Igbe ru ọhun. Ọ ma mọ wọ riri, ma mọ wọ kha. Ara ya mọ wọ ki mẹ ria. A wo ku wọn mọ wọ ki mẹ ria. A wo ku wọn mọ wọ ki mẹ ria. Tanu wẹ ta vbe rẹ. Okhuo ni ye gbọ mẹ ye. A wo kha mu mẹ ria. Ọriẹ yo, yo, wa re. Wa ta vbe. Wẹ. Ya mi mẹ. Ya onu o. Ho mẹ, ho mẹ. Ya onu e. Ẹkun nọ, emẹ na ku tutu dẹdẹgbe. Ala wa ba yan. Wo gbe tu fiẹlẹ. Ẹhẹn, okolo ya ro die kevbe. Hey, ana rere mo okolo. Wa ya li ekemo ko na, ma de kide. Te kelo na ran sẹ, ọ da ọ na ran. Aka ma wẹ, ẹyọ ga, ọ wẹ ma, ọ wẹ ma sẹ, ọ na wọ bẹ yẹn odu. Ọ wẹ ma yọ. O mẹ o. Ọ wọdọ wa jẹ, ọ wọ fẹ di ọmọ wa nọ. Bunu wẹ. Ọ wọdọ wa jẹ. Bunu wẹ. Bunu wẹ. Wẹrẹ wọdọ. Ọmọ kẹlẹ bẹ, ayọ mi mẹ. Wẹrẹ wọdọ. Wẹrẹ wọdọ. Tẹlẹ, tẹlẹ, wẹrẹ wọdọ. Wẹrẹ wọdọ. Ọkpẹ, mọ na ma kẹwẹ. Papa, ẹ na rhie ye dian rọ. Iye ya we, a vbe. Ka wo ninu. Ka wo ninu. Wa du akhian wo ni. Mọ ka dan mọ, ẹhẹn, wẹ ka ru ninu. Baba. Wẹ se. Ikue. Ọ ni ọ wu ẹ, fia. Nuwa ri obọ kan ni wa wu ẹ vbe ariana. Wa vbe gbe ni obọ kan da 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 ni wu. A ta wo kan rẹ ne khesi. Ekpe ma wa na na, ena hina. Na bi na na. Ma kpe ma nẹ, ẹ wa gbe digọ. Akẹru wẹ jọ. Ma ka rẹn yan vbe ẹghẹ ni, ọ si ma rẹn gha hin ẹghẹ ne agbọn ma na rẹn ma.